Katata' turo'n tara to. K'ani kojron, k'ani kak'ajti xe' e pya'rob' uwirsyo'nob', kanoyob' xe' uwirsyo'nob' kocha twa' katuran taka e pya'rob' tara, te' kixera tara tu'jor e rum. Ch'ajb'e'yx tama e ajk'in ira, pya'r, tama e patna'r xe' war ache tama e comunidad lingüística ch'orti', ke' kawojroner ch'orti' jax kab'ixirar, jax ani tama e ch'ich'er. War inwira inte' yaja' documental. Ya' uwajpi tara ke' no'n tara, la mayoría no'n, importante, quizás solo O positivo, O positivo kach'ich'er. I che ke' yaja' ixto O positivo, majax, ne'n nata ke' yaja' jax taka ninana, nitata, ma, che ke' e O positivo jax kanoyob', kanoy maya, o sea, los mayas xe' turanob' tara Guatemala, Centroamérica, o ya' ochoy ixto e inte' país tara Perú, xe' inca, jax desde ya' watar e línea kach'ich'er. Ajá, y o sea, no'n majax yaja', koche kaware ixto, tya' inwira ixto e ojroner yaja' uyajk'e'n me'yra, me'yra tza'yer, ke' kach'ich'er inte', i ixto kacultura uk'ani twa' kachojb'es. War uyarye'n yaja' i no'n ke' majax, koche kaware, kacultura majax chokem, ma'chi lok'oy de la nada, ma. O sea, venimos de alguien, de una persona o de una cultura milenaria. Entonces, majax tokto sajmi o hace 100 años chekta, era inte' cultura milenaria, ¿verdad? Ya', i jax ixto, pues, uk'ani twa' kachojb'es. Tamaro'n turu, tamaren turu twa' ma'chi inwakta asatpa xe' uyakta kanoyob'. Ixto k'ani inware pya'rob' ira xe' war axin uyub'yo'nob' o war uyub'yo'nob', uk'ani twa' kachojb'es kawojroner. Jay wix, jay ta niyotot ma'chi'x yaja' k'ani kojron, era uk'ani twa' ub'ijnun te' ke' kacultura. Ayan e pya'rob' xe' ma'chi'x o'jronob' e ch'orti'. Uyub'yo'nob' e ch'orti'. Cuando ne'n o'njron taka inte' pya'r xe' ne'n nata ke' ufamilia ch'orti', pero maxtak, e sitz' ma'chi'x o'jron e ch'orti'. Jax uyub'yan e ch'orti', pero jax ma'chi'x o'jron e ch'orti', pero war uyub'yan. Jaxto ani uturb'a ub'a ub'an akano. Inte' pya'r xe' ma'chi uyub'yan, ma'chi'x o'jron e ch'orti'. Akano to jay uyub'i. Ne'n, aproximado, ne'n 50. Ayan un poquito más. Cheker ke' me, pero chakojt ix, pero ayan no'n to. Ayan no'n to xe' war. 50,000. 50,000 ayan to. Jaxto tara cha'te' chinam xe' war chichi, Las Flores, Guareruche, Pelillo Negro, Suchiquer, tara Oquén, Amatillo. Pacrén, ayan te' e pya'rob'. Pacrén, ayan e Tunucó, jaxto xe' tya' to inwira e pya'rob', o'jronob' e b'ik'it, Tunucó Arriba. Jaxto tya' e pya'rob', e b'ik'it maxtak. Chakojt ix o ayan to, o jax e subar, Tunucó Abajo. Pero e nukta' pak'ab'ob' o'jronob' e ch'orti'. K'ani inware pya'rob' xe' war uyub'yo'nob', uwiro'nob', uk'ani ub'an te'. Jay no'n kak'ani kab'a, ink'ani nicultura, ink'ani niwojroner. Tya' war apatna te', b'ajxan kawojroner ch'orti'. Tya' numiko'n, kawojroner ch'orti' uk'ani twa' kawis te', uk'ani twa' uche practicar te' twa' ma'chi uyakta ta pa't. Ch'ajb'e'yx.